Alo shikimti ye ipa itu ye. Sha alo shikimti akashla bu papunu be lo tache shilgi la. Alo kishi shikimti ye ga se alo singe. Aga me abal mashla kuma aga me chuku kusibu akimna nation ye. Pawu kutaki la kasi nge. Konti shikimti. Ghange, ye mute tove je kumna shiva. Kene han pe lo ta chele kwa ku, ipunu tsala tipa khulu ange. Ipunu tsala hipa khulu ku, nene love deep di. Christmas ke ina kha, ipunu ban, ipunu le biu. Ikiti, yo pas lergu, ampe lo ta ke, ikuwa ke, tipa kuna lo skin tiku alo sini. Kümgha shilu penike, nono hili chese kimi kümtsü kümgha tsü penike, o shi kimi thani. Tiji sebe hipolo, nikuna kükha kutbo bina, asi kükha gabe so ozla sganya, amda nga sükma, atamli kümtsü kükha ku gabe so ozla sgma kiho, ampiu nono, niu kekni poye, abala kipti kümla go shik nono, ikhilu tsübna, nono kümgha tsü penike, Apu ja ku, Anu ja ku, Ahu Kimitheu ja ku, kümgha khusu tsale. Amen. Alhoshe, alhoshe. Program akchupa shika shiku the agul do betani shini. Ina ni pastor shini. Oi, YouTuber pa lo shokane. Oi, YouTuber pa lo shokane. Baby, baby, oi. Baby, ana to much, nei. Nei. Kuba ja chunna la sinang nei. Ata sini ba jo sa ba boy. Ba ko na. Puta ya to ka gun sala askin. Ina niu pas niu oi, niu kishu. Ina niu digon wo. Ari be ki be alap chushi ngapa tsani. Ajele, ajele. New Miss we. Pa ampek tseng we bo. Kasha sha kau pa kasha wen sha ya. Pa right hand no. Pau PS. Oi, buko ya tim ko yo. Atro ko tak lang ka kan. October tlim ko ya October la ku sana ka kan ni. Asu wa kin dolo sin yona le. Dimo bronga thai ko ne ka kan. Nyagami mix angi liye we. Inka asho no zone. Video shini bi muzu tiwageni hinna, shaka shibani kumtsulo ni. Shigindi, bye bye.